Oké, dat is 90 gram. Ja, dat is goed. Laat maar even staan, want ik wil zo. Geert? Geert? Arno? Qua centiliter, qua centiliter. Sa. Kijk maar wat in de wereld. Kijk maar wat in de wereld.